Ngẽma nixĩ, ngẽma i cucuerü. Ngẽmaca̱x marü nua tangu rü daa chorü o̱xi, sogro Moisés tawa torü o̱xigücü. Ngẽma wüxi taãẽ nixĩ rü ñaa wüxi ya taunecü namaã. Ngẽma yüanexü̃ tangugü norü yügü tangugü amacarü wüxi nixĩ. Ngẽmaca̱x tope̱xna name ñaa narüxĩre, almoço acü rü toma nangṍxü̃ rü wüxi taãẽ ya Tupanaégagu tayuwena rü tinguegü rü tawüxi ta torü o̱xi. Ngẽma nixĩ chi rü moxẽxüchi nixĩ toma torü wüxi taãẽ nixĩ naxca̱x. Berangẽwa rü taxü̃ i taãẽxü̃chi tocuchiarü tocuchianewa. Ñu̱xma rü ñaãma i ngora ínangugü i ñaã chauxacü rü chauxã̱te rü chauxacü i taxre ínguxü̃ i ñu̱xma rü chataãẽxüchi namaxẽ rü nüxma nüxü̃ chayangau ya naĩ ya tama. Ngẽmaca̱x ñaãma i ngoragu rü ñaã ixĩraxü̃ i õna cü ñaã togümaã tangṍxü̃ na namaã chataãẽ ñaã chauxacü, ñaã nixĩ chauxacü primeiro ya ñaã nixĩ narüguxte̱xü̃ i chauxacü, taãẽ nixĩ chama taxü̃ i taãẽ. Yima nixĩ mugü to i chama tegü ya yena chibüru chaune. Chaunea guxe guxe chorü noxẽ guxe ya tarüto chorü noxẽ. Taxü̃ i taãẽ nixĩ guxü̃gu cho tawüxi ta guxü̃gu chama chidexa taãẽ. Chataãẽ. Ngẽma nixĩ nüxü̃ chixuxü̃ pa duü̃xü̃gü rü moxẽxüchi ñaã nixĩ chauta̱x toraãcü namaã chataãẽ narüxü̃ chana. Ngẽma tau narüxü̃ moxẽxüchi. Tãũ i cunangexü̃ ya curü Tupana pa chauene. Nüma nixĩ tama i nafa ñama i rü chawiyaxẽ namaã chacu. Nuxmagüxe ñuxre familiagü nua ngẽxmagüxü̃ ñaã taunecüarü guxwa cü na marü ya facuwa tangẽxmagü. Ngẽxguma togümaã nua tachibüe i tangu ngẽma yaxe chaueya i tangu chauxane ya acü i nangu ngẽxguma chima ca ixĩrarü nua tanaxügü ñaã painel nüxü̃ pidauxü̃ ixĩramare ixüxüchiane. Daa i chaueneẽgü i üünechixü̃. Ngẽxguma rü nuã wüxiwa tachibüe, towemü na cü cagüyagüarü, torü nagu chi pa i yaruwairachixü̃ nangẽxmagürachixü̃ pexna chixegagu cüna texé nüxü̃ daxgu nacü tota na taxuxü̃. Moxü̃ ta nayera cüna nangẽxma pexe ta moxü̃ ítinguxẽẽgü yawanecü. Namaã ta tochauta cüna norü taãẽ ta tomaã naxü, ñuxãrü ta ta wüxiwa tangẽxmagü tachibüe ta ta ngẽxĩcata Nuxmagüxe. Ñaã rü tocuchianewa nuã tanuxü̃gü ñaã visitantegümaã. Chautaarü, chauneãrü, chaueya yaxüra ñu̱xũchi chauane. Chorü toxẽ ñu̱xũchi ñaã chamücügü nuxcüma chapagu, chabugu. Namaã taãmücügüxe chawüxigu na nugü tama nachicawa ne naxĩxü̃. Chorü primagü ta togü, togü ta nüxü̃ ta nuã tangẽxmagü, nuã tachibüe erü ñu̱xma rü ta tamaxẽ, tame ãrü saúdegü rü togümaã tataãẽgü. Chata nixĩ chorü ãchamücü nuã nanu ñaã chaueneẽgü, chauxma̱xgü guane, chautagü nanugü ñaã chauxacü ngẽmaca̱x. Marü pexna guxü̃ moxẽgüchi. Icungeça, icungechawa. Icungechawa. Püna a una gagatu. Nuxmagüe, nuxmagüe. Tataãẽgüchi nuã tangẽxmagü erü ãcü torü chichiaü ítagugü dauxcüna wüxi marü. Rü cuxũãchi nanücü rüxĩnüca napatawa ya Tupana. Rü ngẽma cuxũ rü tanücuxĩnü i nachiga norü orewaxüma tüxü̃. Rü nachiga nixĩ ya Tupana yaxünecü ya torü maxü̃maẽwa̱xgü i guxü̃guma tüxna daucü. Rü cutaẽ ta nanücuxĩnü i nachiga. Rü nuxmagüe chamücügü ñaã momentogu ñaxü̃cüna nuã changẽxma ñaã familiagütanüwa. Rü pexü̃ chorü moxẽ, taãẽgü cüna chaueneẽgü rü wüxi mexẽchi ngunexü̃ cüna nawa tangẽxmagüxü̃. Rü moxẽchi naxca̱x ñaã familiagü nuã ngẽxmagüxü̃, familia Moisés cüna chaueneẽgü rü wüxi mexü̃ cüna taãẽ natanüwa chaxü̃ rü taãẽãcü nuã changẽxma natanüwa rü taãẽãcü nuã changu. Rü moxẽchi ngunexü̃ rü daucügüe cüna rü guxü̃ nachicawa ngẽxmagüxe taãẽãcü nuã tangẽxma natanüwa ñaã familia cüna rü ñaã familia cüna Moisés nuã Betania rü nanawa ngẽxmagüxü̃. Rü natanüwa changu ñu̱xũchi mama rü chorü papa ta natanüwa wüxigu namaã tanuxü̃ ta ñu̱xũchi namaã ñaã chorü tia ta cüna rü ñu̱xma rü chorü o̱xi yema nangẽxma ñu̱xũchi chorü noxẽ ta cüna marü nüxü̃ pedauxü̃ ñuxãcü ideagü ñaxü̃cüna pexna rü moxẽgü cüna rü moxẽchi naxca̱x guxü̃ma ñaxü̃cüna chamücü pexnagüarü ñaxü̃cüna na ta to ngunexü̃güarü.